Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ó báiyain, soiya, e masum mottin na uggúa baf, na uggúa ma, honikka nai, nanir héçe náki dadir héçe falana gorér. Hás gorí asé bicí biyaram ó. Tóile yián hoitám saidde, e hon bággitta maincór, bággitta maincór kualor modé asé hon óibo e fuabár modot goríbolla. E fuabár bídiyo gán onorá honóggua báiye fid nodibá bóli acá gorír, ze ziyántu faró yíanttún cíyar goró. Ar ettiya dutiya tulí ané e fuabáre zudi cé foóñsa fare zudi kíle, etin é etin, ar biyaram é biyaram, Allaye kobul goríbou. Hás gorí ó báiyain, añára eén tháitam, añára decór modé uçáin nattho dhor aiccé, uçón saái nofarir beça. Awé mouka hára felir beça, e mouka ar nofaiyúm beça, solbesi óile saiyúm mui. Héndilla gorí saiyó de báiyain bicí asé. Tóile báiyain, hían gunár mouka hára felaitó sailá diya. Yián sóafor mouka, e mouka ar nofaibá onorá. Onorá yíaiyó solbesi dán besi, zendilla gorí faró héndilla gorí ané e fuabáre onorá modot goríba, e mouka ar nofaibá héndilla ekkán hotá asé. Étolla bóli ó báiyain, onorá bídiyo gán cíyar goró, ar e báibaré, e gura masum nizor fua bóli thári ané, nizor fua óito bóli aijja de asé boddac gorí nofaittá. Alla taalaye nizor fuaindóre basai rakíbolla kessú sódka zo hator modé de asé becá beci faida de hían fúinni, hétolla onorár fuaindóre musibotottún basai rakíbolla e gura. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 27 tarík, hás gorí cómbar din, añárar Aikkafara IDP kemor mazé 2020, 1 mac 2020, 27 tarík, aziya cómbar din diya. Añárar Aikkafara IDP kemor mazé añárar uggúa mazur fua, aziya bafó nai, maiyó nai, síñor uggúa fua dadir hátor mazé falana gorédde. Hondilla Aikkafara IDP kemor mazé mazur fua uggúa falana óron goillé onorá báiyaindóre kessú buzáibolla saár, aziya mani daba elac goríbolla hás tin diyan cómbonde loi onorá zendilla ki bidecór mazé asó báiyain. Hás gorí onorá báiyaindóre zeddúr faró héddúr buzáibolla somor, onorá zeddúr faró héddúr yián ekkán bídiyo gán cíyar goríba, añára fusár goijjúm fuabáttu ki óiye de, fuabár dadittún. Toi incálla, hála, eibá onor ki? Nati ba. Onor nati né? Oi. Toi onor natittú kene de kená gorí añára báiyaindóre ekká hoói de hoóse. Bát matiyó nofaré, boiyó nofaré, tíaiyó nofaré, ki hodún uçiyé. Ji. Agagura eçé endilla endilla ói giyé. Ji. Maiyó mori giyé, bafó nai. Bafó nai, maiyó nai. Nai. Toi tuñí dadir hátor mazé falana, tuáñr dadi hátor mazé falana goijjó de. Falana goijjó de. Toi fua mazur né ki? Mazur, agagura endilla. Théng endilla tui endilla gorí nofaré bo? Nofaré. Toi fua mati faré né? Nofaré. Fua bukó? Bukó. Hétolla bái ókkol, tuáñrattú mui házar házar dua gorí, ar tuáñra baf bái ókkol ottú bekkúnore Allar rahámot tuáñra mangori ar rohomot di. Magi zaitó háite háite ar mone nohór, rota áitte mone nohór. Beci duk amar. Tuáñttú honikka nai? Nai bái, azi. Ji. Mottú Allah asé de ekzon. Ji. Hétolla tuáñra baf bái ókkolore rohomot di, bái ókkol tuáñra házar házar foór dóri, átor dóri tuáñra rohomot di. Ji. Te añára noóni, incálla añára kessú mehénnot gorí de, eçe bútore onorá hoi faró. Onorá eçe IDP kemor mazé añára hotó maincóre bálai gorí de, onorá hoi faró. Hoi. Añára ki gorí de hoi gele, añára dide no, doinna Alla, osíladar bidecót asé de tará, ítara modot goré de etár lai, añára mani decót onoráre dikí fari di. Hoi. Te dua goríba, incálla mani decíl, ó báiyain, onorá zendilla ki bidecót asó báiyain. Hás gorí onorá zeddúr faró, héddúr zodi fuabálla zodi kessú zodi musáhada di faijjó, engole beci behétor óibo. Incálla mani decíl aziya, mani decíl fuabá mazur hálotor mazé, onorá báiyainde zeddúr faró, héddúr zodi kessú musáhada diyó, engole beci behétor óibo báiyain. Te aziya mani decíl endilla uggúa síñor fua fokti ekzonottú asé, fuain hodin, aziya mani decíl Allah saitó, onor fuaindóre di faittó, añár fuain dóre endilla banai faittó, síñor banai faittó, fuain. Héndilla kéyal gorí aziya fuabáre zodi kessú musáhada zodi di faijjó, engole beci behétor óibo. Incálla, nani, one ekkána gorí dua goijjó ni, incálla añára zendilla ki, ji, one ummid gorí, zendilla ki bidecór mazé asó, hítarare mani dótti. Sundor gorí rahámotor nozore saában gorí Allah tarare mozot ottú báta man tarare. Hédde hédde fan Allah tarare haman mazé borkot gorí de fan Kudai tarare. Meri dile cúna fan engori gorí Allah ttu maijjum, mo fañs ottó fan motto mo asé. Ji, ji, incálla, incálla, incálla. Dua goríba, incálla. Añára zendilla ki bidecór mazé asé báiyainde modot goríbo, incálla. Te hás gorí ó báiyain só, fuabá hon hálot ói giyé goi de yián. Onorá báiyainde zeddúr faró, aziya théng héndilla uzu mari táibo, beha gorí nofaré, héndilla kuraiya táibo de báiyain. Te incálla onorá báiyainde zeddúr faró, héddúr mani decíl fuabá zodi aziya kessú zodi musáhada di faijjó, engole beci behétor óibo. Hás gorí báiyain, onoráttu Aikkafara IDP kemor mazé fuabá loi, e burá manúic loi, onoráttu zodi telifón gorí zodi hotábattára hoitó mone hoór, héen goillé mani eggúa mobail nombor di de, mobail nombor di hoi faribá. WhatsApp, imo ttu 09252056733. E lombor híba onorá zodi kontek goró, WhatsApp, imo asé lombor híba, onorá kontek gorí video call hotá hoi faribá. E fua ibá hafi hafi táke de, onorá só. Incálla, hon hálot ma asé, toi dua goijjó, hála, hás gorí, añára zendilla ki bidec ma asé, hétara báiyainde ham ka. Alhamdulillah, ítaralla házar házar dua goijjó. Ji, incálla, fuabár hálot só báiyain. Toi e gura gura ina mani decíl. Dua goijjó, dua goijjó. Sine e fuille báiyain, toi in uttú de gura gura bore, mani decíl, iyan zoriya, mani decíl, anna biyaram, iyanu boyar ma jeng kor diriya. Ekká hait goró se. E rakó, rakó, rakó. Toi incálla, amar tiyo, ji, ji, ji. Incálla, dua goijjó one, bana dua goríba de añárar báiyaindilla. Toi bái, lombor amar tu hua zar de 09252056733. Toi incálla, onorá báiyainde zeddúr faró héddúr musáhada mani decíl fuabáre gorí faile beci behétor óibo. Síñor fua, maiyó nai, bafó nai, ó báiyain. Incálla, ummid gorí, hás gorí buzí faijjó buri re. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.